پورا ٹی ایڑے یکہ مسوسہ۔ ہاں۔ پوریاک لیکو وا خلیرہ تینے خوش تخنگ کے۔ ہو ایلم۔ تاکہ یکہ مریک ہمو۔ اچھا، بندغ والا ہمو خوف اس مس بندغ ئے، یکہ مس بھی ہندن پائے لیکوس خلیو شعر اس خلیو۔ ہو، بیکاری آن۔ بیکاری، ہمونو خلکوسہ وخت اس؟ آ، ایلم، اونو خلتو ولے۔ ہندن ہمونو ایہن شوتارانہ، اوہنو۔ شوتارہ ہم خلکوسہ۔ خلوا شوتارس؟ مال ئنا ہندن او، رند امر آ۔ مال ئے ہم خلکوسہ ہمودے۔ شوتارہ تو ضروری کنے لیکو مخے آ شوتارہ نا۔ اللہ۔ او، شوتارس خلوا؟ ابو۔ پرانا یاد اس تازہ کر۔ او۔ جی۔ مرے تا شغل اس۔ او۔ شوتارہ امر خلکوسہ؟ ابو، کنے وا مخے آ لیکو شغل۔ ہاں؟ اللہ۔ کورے مجھلا سے شوتارہ کورے انت۔ انو۔ اے ہم کھرہ تو ہنانہ، ڈر کرینہ، کچ کرینہ او۔ تا دانگان اچھا، اینگان ڈر ہراتم کیسہ تہ، خلق کچ ہراتم کیسہ تہ؟ ہنو کچ تو دہنی ہنار پلو پانار خلکو اونگان جھلان پلوی تا او۔ واپس اینگان مونے تا ہنان داسہ پاسہ شوتارانم۔ اچھا۔ ہو، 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 ہو۔ واہ، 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 واہ۔ کنے اچھا، جوان ہے نا؟ اچھا، جی، کور ہننگ مانا ٹی کار۔ فرض کر۔ ہو کور نا۔ داسہ پہ سلہ، داسہ انت پاریسہ تہ گڑا؟ ہو سلی چا کچ اونگان ڈر کرینہ تہ چے اوئی گر تمنے اوئی رائی کاسہ۔ ہو، ہو، ہو۔ ہلمس نی اوڑے ہاں۔ گر ہلکنے نے اونگان ہنا خل خوک کرینہ تہ اچھا، وخت سا نو بیرہ خلس، کریکہ۔ خلس خساسہ ردی کا لگا کہ ہیٹ ٹی؟ ہلا لگا کہ خواجہ، خل چا بے خواجہ لگے کون۔ گڑا کھسککہ؟ ہلوا کھسککہ یا دا بکا تا لگا کہ تو چھٹا کہ ناجوڑ۔ با خل کرتہ یا لگا کہ پاچ سیان ہاں۔ سی ایلم شاغے مریک۔ پروا۔ او خواجہ، اچھا، ہندن دا مریک۔ نوتے انت پاٹڑی بیغاسہ؟ ہلوا۔ اونا مزہ سمر وزہ۔ آ، تا۔ نہ کتونا پٹی آ کیرہ خرود بازی ایلو۔ پاس نا۔ اچھا، ایلو کرنو کریسہ کتویسہ؟ کرنو کرینہ، پوچی کرینہ۔ ہو نا، ڈڈکی۔ پرواس ٹی نت بھی موشک۔ ہو۔ پدا پاس تے اوہن ہڑسے، پدا تختا دیا۔ او پدا مچی کان پدا ہندن مریک، ڈھک مریک۔ اچھا۔ او کان ارغ اٹ تینا بوڑے سے ڈھل ڈھلا ہوا ارغانے۔ مٹ مریک، ہاں۔ خلسے ہلوا۔ ہاں۔ دیک تہ دیکھ خداؤ۔ ہاں۔ مٹے مٹنگائے تہ کن۔ گڑا دیت تہ کنے گلو کیس ہموفتانو آئے گئے۔ کپے اینگی شولے استا بھی۔ ہلب۔ اچھا، ایلو انت خرود کریک کتوریک خرود؟ دو آنے شاہ۔ ہاں۔ اوہو موشک تا کہ پچا مستونے۔ ہاؤ۔ نیرہ خواجہ پورواتے بیڑیس تہ۔ ہاؤ۔ واپس وٹی زیٹے۔ پدا پرے من پاس بیڑے۔ پنیر کریسہ کتویسہ؟ ہلوا پنیر کائے نا، پنیر ٹور کیرہ گٹور تہ۔ نرنگا کیرہ۔ گٹور کیرہ۔ ہاں۔ مادہ غائے؟ مادہ غائے اے بور۔ ہاں، داسہ اے بور۔ پار نا، دغر اے پار، دغر مادہ کا۔ ہو۔ اے نرنگا دغر۔ منا۔ مت مریک اے مادہ کا دغر چھتی۔ ہو۔ پدا بریک۔ کچین ہر انتے پارہ؟ حساب کچین، ٹی۔ کچین۔ کچین تو بھلا ءِ مچہ گیشتر ءِ۔ ہو۔ ہموفتانے بھلن مرسے، بھلن مرسے گڑا ہمودے گش، گش با انتے پارہ؟ کیرہ تہ یا گش، گش۔ گش ہرا، گش ہرا دے۔ گش ہمو مریک نا۔ ہو۔ ہلوا نرنگا ءِ۔ ہاں، بھلا ءِ۔ نرنگا ءِ، ہو نا۔ واہ، واہ، واہ۔ نرنگا ءِ، واہ۔ پیسہ بھی تورس تہ سانبھے تہ جوان۔ ہو۔ او لپہ پیسہ نا بھی کشک۔ اچھا، پٹو قیمت ہرا دے مریک۔ پٹو ہرا دے کیرہ، پٹو۔ پٹو کیرہ خڑے۔ خڑے، ہاں؟ ہلوا خڑے جوان سانبے جوان پٹو کر گڑا۔ ہو۔ خڑنا خواجہ سو داخہ بٹور تہ دہن مریک بجان۔ نم پٹو کریرے کہ؟ نن کتنو غیر آبادو نہ بندغاتے خنانو ہو۔ ایہن۔ پٹو ہنو کنگنس؟ ہلوا کنگنو یکی دکی او۔ انت پٹو انت ٹی کریرے کہ؟ او خواجہ ماش ٹی کیرہ تہ، ڈال ٹی کیرہ تہ، آخے، انت ہر مزہ۔ گڑا ٹی کیرہ تہ۔ زیادہ یخ ٹی کریرے کہ چاوہ؟ ہلا یخ ٹی۔ ہاں۔ اودان بورککہ چنکو تھڑ، ہو۔ ہنداخہ ناز بندی، ہو۔ ورغ ٹی مرے۔ ہو۔ دہنا رست ایتہ۔ بے شایا تہ جوان پٹو کتہ، جوان سورمبو مریک۔ ہو۔ رنجے تہ، ہاں۔ دتک تبی کارہ چٹرہ بارک۔ ہو۔ بارے صفا جوشیک۔ ہو۔ بے کشیرہ تہ نا۔ صحیح، صحیح۔ بے نا کلو نی شایا تہ جوان ہمو دامون کر ہمو دا بوٹی تیر دہن۔ ہو۔ دا سو اٹ ہنو دہن شاغیسکہ سجو اٹ تہ۔ واہ واہ۔ پدا رنجے تہ۔ ہاں۔ پدا رنجے تہ پدا گڑا ہر تہ خواجہ نا مار۔ پدا گڑا اسہ اونا بھور اسے ڈال اسے ٹی شاغاس ہو۔ یا بیدیر ٹی تینا شاغاس ہو۔ گڑا کن گڑا مزہ ءِ تہ ہر او خواجہ۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ ہلا تو اس کہ کنیس بھی نے تورک۔ ہو۔ ازدے ٹی آہا۔ ہو۔ ازدے نا سفک خواجہ ہاں۔ کنا۔ ہنداخہ ناز بندی۔ یعنی گڑا بوڑے پدا ہر کننگ ڈالے ہر مزہ ءِ تہ۔ پین انت دا علاقہ نا نتکو متکو مریک داڑے پھتے ٹی؟ ہلوا۔ ہاں۔ مریک نتکو تو نن پٹے پنا بے خواجہ۔ نی کنگنس نتکو نا بیدیر؟ ای خنانو مچ مطلب تسنو کنے۔ ہو، مزہ کرینے۔ پورا بابا۔ ہو۔ پورا کنے۔ ہنو مزہ تے نتکو بھی ہم نے خواجہ۔ دا کھری اسوسکہ ولا بینگن مسوسہ ایڑے۔ ہو، وا خواجہ۔ ہچ الوے تو نن ارغ اسکہ نہ آ، ارغ گڑان الوکہ۔ کریسہ۔ ارغ ہفینہ وخت پاک آ، والا پورے بیڑا سے۔ مسرہ۔ اچھا، مونی دا پارہ کہ بزگل اسو، مے انت اسو، میڷ اسو؟ مر ہیٹ۔ مر ہیٹ۔ ہلوا۔ یعنی بزگل اور کھر۔ مر ہیٹ خواجہ، اوارو۔ کھر، کھر چا سارا دے پارہ؟ ہلا کھر تو میڷ والا ہے۔ ہو، بھلا بزگل ہے۔ بزگل۔ ہو، بزگل ہمو تو اوارو مر مستی تو ہیٹ مریک۔ مناٹ۔ نیمہ مر مریک، ہو۔ نیمہ ہیٹ مریک۔ ہو، او بزگل مس۔ او اوارو ہو، اسہ جاگہ ٹو وا۔ ہو۔ مر ہیٹ تو دے سکا نہ، ستا۔ مشا ہرا ہیٹ لگیک یا میڷ لگیک؟ مشا۔ مشا لگیرہ خواجہ کل۔ کل ہو؟ ہلوا۔ ہیٹ پائے زو زو لگیک؟ ہیٹ تو زورے مر بھی لگیک۔ مشی اونو لگیرہ۔ مشنا انت نا اے، مرنا خوڑدہ انت پارہ بھازی تا؟ خوڑدہ کیرہ تا پین۔ اگے گھٹور۔ ہو۔ بھلو مسو تو۔